Gutnius bilong mipela long dispela moning em: tru tru mipela bihainim Jisas, o mipela bilipim Jisas? Planti taim mipela sa misandastenim bilip na bihainim Jisas. Mipela ting olsem, mipela bilipim Jisas em inap. Na mipela sa lus tingting long foloim em. Tupela bia, bihainim na bilipim. Planti taim mipela sa misandastenim, mipela sa ting em tupela em wanpela tasol. Bilipim em narapela samting na bihainim Jisas em narapela samting. Sapos yumi tok bilipim Jisas, ol demon tu ol sa bilipim Jisas. Sapos yu bilipim, bilipim tasol stap, no wanpela senis bai kamap long laip bilong yu. Baibel em tok long Jems chapter 2 verse 19, yu ritim em tok, ol demon tu ol save bilipim Jisas. Yu laik kamap strongpela Kristen na strongpela wokmanmeri insait long kingdom bilong God, yu mas bihainim Jisas. Sapos yu bilipim nating nating stap, em bai yu stap wankain tasol. Bai yu lukim nogat senis insait long laip bilong yu. Taim yu bihainim Jisas, bai yu lukim senis bai kamap insait long laip bilong yu. Long bihainim Jisas, em toktok insait long Baibel em tok olsem, bai yu karim own kros bilong yu na bihainim mi. Planti bilong yumi, na mi yet tu, bipo mi sa ting olsem, "Mi bilipim Jisas em inap, mi bai stil go long heven." Ai na ol demon tu ol bilipim Jisas ya. Sapos yu tok bilipim em inap na yu bai go long heven, den ating ol demon tu ol bai go long heven. Bilip, yumi no ken paulim konsep bilong em. Taim yu gat bilip, yu mas bihainim, yu mas foloim wanem wokabaut we Jisas em wokabautim.